Hi friends, good morning. ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ବହୁତ ସାରା ସ୍ୱାଗତ। ଆଉ ଆମେ ମାନେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ, ଭଗବାନ କରୁନ୍ ଆପଣମାନେ ବି ଭଲ୍ ଥିବେ। ଆଉ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ୍କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମୁ, ଚାଲୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖ, ମୁଇଁ ମୋର୍ ରୁଷେଇ ଘର୍ ଟିକେ ସଫା କରମି ଆଜି। ଆଉ 2 ସପ୍ତାହ ହେଲାନ ପଡ଼ିଛେ, ମୁଇଁ ସଫା ସୁତରା ନି କରବାର୍, ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗୁଥାଇ, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆଉ ଆଜି ସକାଲୁ ସକାଲୁ ମୁଇଁ ସବୁ କାମ୍ ସରେଇ ଦେଲିନ, ଯେନ୍ଟାକି ଗାଧା ପାଧା, ପୂଜା ପାଠ୍, ଆଉ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଚାହା ନାସ୍ତା ବି ଦେଇ ସାରିଲିନ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଲାଗି ପଡ଼ିଛେ ମୋର୍ କାମ୍ରେ। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ ଜିନିଷ ପତର୍ ଇପଟ୍ ସେପଟ୍ ହେଇକରି ରହିଥିଲା। ଆର୍ ଇନେ ଜାର୍ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ଥିଲା, ଯେନ୍ଟାକି ଜିନିଷ ବି ନି ଥାଇ, ଆଉ ଅଧା ଜିନିଷ ଥିଲା। ଯେନ୍ଟା ଜିନିଷ ନି ଥାଇ ସେଟା ମୁଇଁ କାଢ଼ିକରି ବାହାରେ ରଖିଦେମି, ଯେବେ ଜିନିଷ ଆନବେ ଫେର୍ ଷ୍ଟୋର୍ କରି କରି ରଖମି। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଜିନିଷ ଅଛେ ସବୁ ଇନେ ରଖିଦେମି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍କେ ବି ଟିକେ ମୁଇଁ ପୁଛି ପୁଛା ଦଉଛେ। ମଇଳା ଲାଗିଥିଲା, ଯେନ୍ଟାକି ବେସର ମସଲା ବାଟଲାଟା ଶୁଖି ଯାଇଥିସି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ପୁଛି ପୁଛା ଟିକେ ଦଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଉପରେ ରଖୁଥିଲି ଯେ ମତେ କହିଲେ କି ପଡ଼ିଯିବା, ଉପରେ ନି ରଖ, ଛୁଆମାନେ ଏପଟ୍ ସେପଟ୍ ହଉଥିସନ୍ ଆଉ ଉପରକେ ଚଢ଼ୁଥିସନ୍, ବୋଇଲେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତଲ ଥାକରେ ତାପରେ ରଖିଦଉଛେ। ଆଉ ଯାହା ଘରେ ଛୁଆମାନେ ଥିସନ୍ ତ ଏନ୍ତା ଏକା କରସନ୍, ଆଉ ଇନର୍ ଜିନିଷ୍ ସେନେ, ସେନର୍ ଜିନିଷ୍ ସେନେ ଛୁଆମାନେ ପକେଇ ଦେସନ୍, ବୋଇଲେ ପକେଇଦେବେ କହିଲେ ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ପୁଛି ପୁଛା କିନା ରଖିଦଉଛେଁ। ଆଉ ବାସନ୍ ବି ବହୁତ ସାରା ମୁଇଁ ମାଜି ମୁଜା କରି ଆନିଛେଁ, ଆଉ ତାହାକେ ବି ପୁଛି ପୁଛା କରି ରଖମି। ଆଉ ପୁଛି ପୁଛା କିନା ରଖଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ମାଜଲାଟା ବି ଆଉ ଥରେ ପୁଛି ଦେଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସେଥିର୍ଲାଗି ପୁଛି ପୁଛା କିନା ଏଇଟା ଦେଖ, ମୁଇଁ ରେଡ଼ି କରି କରି ରଖିଦେଲିନ। ତାପରେ ମୁଇଁ ରୋଷେଇ ବାସ ଆରମ୍ଭ କରମି। ଆଜି ରୋଷେଇରେ ମୁଇଁ ବନାମି, ଏଇଟା ଜହ୍ନି ରାଇ ବନାମି। ସିଆଡ଼େ ଭାତ ବସେଇ ଦେଇଛେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଜହ୍ନି ରାଇ ବନେଇ ଦଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତେଲ୍ ପକେଇ କରି ଟମାଟୋ ପକେଇ ଦେଲିନ। ଆଉ ମୁଇଁ ବେସର ବଟା ନି ଦିଏଁ, ମସଲା ଦେଇକରି ବନାମି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଟମାଟୋ ପକେଇ ଦଉଛେ। ଆର୍ ମତେ ବେସର ଦେଲାଟା ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ମସଲା ଦେଇକରି ବନାସି। ଆଉ ସମସ୍ତେ ଖାଇସନ୍ ବେସର ଦେଲାଟା, ବାକି ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ମସଲା ଦେଇକରି ବନାମି। ଆଉ ଆଜି ଡାଲି ଡୁଲା ମୁଇଁ ନି ବନାବାର୍। ସବୁଦିନ୍ ଡାଲି କେତେ ଖାଏବ, ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଡାଲି ଡୁଲା ନି ବନାବାର୍, ଜହ୍ନି ରାଇ ବନାମି। ତାପରେ ଇଟା ଟମାଟୋ କାଟିକରି ରଖିଦେଇଛେଁ, କଡ଼ି ବେସର କରମି। ଏଇଟା ଦେଖ, ଜହ୍ନିକେ ମୁଇଁ ପକେଇଦେଲିନ, ଆଉ ନୁନ୍ ହଲ୍ଦି ସବୁ ପକେଇଦେମି। ତାପରେ ରେଡ଼ି ହେଇଯିବା ମୋର୍ ଜହ୍ନି ରାଇ। ଏଇଟା ଦେଖ, ସବୁ ଜିନିଷ ପକେଇଦେଲିନ, ଆଉ ହେଇଗଲା ମୋର୍ ଜହ୍ନି ରାଇ। ତାପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବସେଇଛେଁ କଡ଼ି ବେସର ବନାବାର୍ ଲାଗି। ବେସର କଷିଦେଲି, ତାପରେ ଟମାଟୋ ପକେଇକରି, ଏଇଟା ଦେଖ, ଟମାଟୋ ମେଲ୍ଟ ହେଇଗଲାନ। ତାପରେ ମୁଇଁ କଡ଼ିକେ ପକେଇଦେମି, ଆଉ ଟିକେ ଭଲ୍ ଭାବେ କଷିଦେମି। ଆଉ ଏଥିରେ ସବୁ ମୁଇଁ ଲୁଣ ହଲ୍ଦି ସବୁ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ନ ଏକା ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ, ଟିକେ ବେଲ୍ କଷିଦେମି, ତାପରେ ମୁଇଁ ପାଣି ଟିକେ ଦେଇଦେମି ଏଥିରେ। ଆଉ ଡାଲି ନି ବନେ ଯେହେତୁ, ଏଥି ମୁଇଁ ଟିକେ ପାଣିଆ କରି ବନାମି, ଯେନ୍ଟାକି ଝୋଲ୍ ଝୋଲ୍ ଶୁଖା ଭାତ୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଇ ହେବା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ, ପାଣି ଦେଇଦେଲିନ। ଆଉ ଏଇଟା ଟିକେ ଫୁଟିଗଲେ ହେଇଯିବା। ତାପରେ ମୁଇଁ ବନାମି ପୁଟଲ୍ ଆଉ କଲରାର ଭଜା। ଆମର୍ ଛୁଆମାନକେ ଭଜା ବହୁତ୍ ପସନ୍ଦ, ବୋଇଲେ ତାଙ୍କର୍ ମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଏକା ବନାସି ମୁଇଁ। ଆଉ ଭଜା ଟିକେ କରିଦେବ ବୋଇଲେ ଛୁଆମାନେ ଖୁସିରେ ଖାଇଦେସନ୍। ଆଉ ଯେତେ ତରକାରୀ ହେଇଥିଲେ ବି ମନ୍ ନି କରନ୍, ବୋଇଲେ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଏକାଟା ଭଜା କରିଦେସି। ଆଉ ତାପରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ଦେଇ ସାରିଥିଲିନ, ଏଇଟା ମୋର୍ ଖାଏବା ବାଢ଼ିଛେଁ ମୁଇଁ। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଇ ସାରବ ଆଉ ନିଜେ ଖାଇଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସେଥିର୍ଲାଗି। ତାପରେ ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ, ସବୁ ମଇଳା ପଡ଼ିଥିଲା, ଜରି ମାନେ ଥିଲା ଯେ ସବୁ ମୁଇଁ ପୁଡ଼େଇ ଦେଉଛେଁ। ଆଉ ଜରି ବାହାରେ ଫିଙ୍ଗବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ମତେ। ଆଉ ଏଇଟା ସିନ୍ଦୁର ସରିଯାଇଥିଲା ଫରୁଆରୁ, ମୁଇଁ ସିନ୍ଦୁର କିଣିଥିଲି, ବେଲେ ସିନ୍ଦୁର ଫରୁଆରେ ଭରି ଦଉଥିଲି ସିନ୍ଦୁର। ଆଉ ଏଇଟା ଛୁଆମାନେ, ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ 7:45, ଆଉ ତାର୍ ବାବା ସାଙ୍ଗେ ଖେଲୁଛନ୍ କେରେମ୍। ଆଉ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ମୁଇଁ ଇନେ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ଆପଣମାନକେ ଯଦି ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର୍ କରୁନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍। ରହୁଛେଁ, ବାଏ।